Munu ni nani? Munu ni Pongi. Mikaya Pongi 7, yina beno kuzaba. Mu kele nani? Mu kele muntu yina kele na kati ya fédération, na kimvuka yina ke na kukamba Fédération ya Kongo. Bampangi ya kaka ikele. Mfumu ya beto ya kukuba ya Loango. Mfumu ya beto ya kukuba ya Loango ni banani? Sa Majesté Tika ya Zinga ya ntete, Sa Majesté Makosso ya tanu. Beto kele na mfumu ya kukuba Birangi ya Niari. Beto kele na mfumu ya kukuba Kayi ya Mpangala. Na munu yina kele na kulakisa bampangi ya Bouenza, na ya lukumu na kati ya Fédération ya Kongo, insi ya beto ya mona, yina beno na beto me kusola na kubumba babantu ya beto na kati ya musiku ya Bakongo. Musiku ya Bakongo kele inki? Kubumba Bakongo, kubumba bimvwama ya beto, kusadila yawu, kutunga bantoto ya beto na yawu, kubumba bantoto yina bankoko kupesaka beto. Yina ni musiku ya Bakongo. Kubasisa bayina nyonso ke na kusala vwanzi, bubangi, mavwanga ya yimbi, bayina nyonso ke na babitezo ya yimbi na bantoto ya beto. Fédération ya Kongo, bantoto ya beto, ya kele ya nene. Na lumputu ba ke zonza 106 762 kilomètres carrés. Ya bantoto ya beto lutila bantoto ya Rwanda. Ya lutila bantoto ya Burundi. Ya lutila bantoto ya Gambie. Ya lutila bantoto ya Guinée-Bissau. Fédération ya Kongo, beno me tala, ya kele inza ya nene. Beto na nge lenda kuvanda na wonga ve, na kutuba ti: "Oh, wapi mutindu Bamboshi ba kuyala bimvwama ya beto, bantu ya zulu?" Ve. Si bampangi yina beto lutila bawu nene ba ke na kuvanda na kilengi na bantoto ya bawu, beto na nge lenda tala wonga ve. Fédération ya Kongo ya kele ya côté. Nge lenda kutala beto awa na kati ya mbanza ya Afrika ya kati-kati. Beto kele awa. Insi ba ke tuma na lumputu 55e pays ya Afrika, ya kele ni awa. Fédération ya Kongo. Ya ke na inza ya mvimba nge kutala beto pe ni awa, Fédération ya Kongo. Inza ya mona. Yina ke na sala ntete ntembe, yayi ni ntangu na beno na kwiza kukota na Fédération ya Kongo, bwatu ya Noa. Bakongo me kumanga bandiatulu ya yimbi, bansalulu ya kukwamisa beto, ya kufwa beto, ya bidilu, ya bamfwilulu, ya kutalisa beto bampasi ntangu nyonso. Batata na bamama, matondo na beno yina ke na kulanda Fédération ya Kongo, beto nyonso kutatameno na kwenda na ntwala. Matondo, nguli ya mbote.